Juthai rajirao, ang duha khrip ni sgang habo, khrip rajirao ni sgang habo, graothai masi songthai the khlai dada, sainthi lang nang, ode bao dada, ang bo songkhu ladu, ang bo songpha ladu. Bedehe thikhala, mobile jang sainai ban graothai khe, ani hisab jang duha masi khrip ni sgang habo, graothai masi songthai the khlai hi sainthi lang ma. Bedehe thikhala, mobile jang sainai dada, gajain gajain bo sainai hi khusi bo jadu, kha santhi bo jadu. Odebani masi boni graothai khe ang bo graothai songthai the khlai dada masi sainthi lang ma nangjaoba. Ode jang ang bo songkhu ladu, ode jang ang bo songpha ladu. Bedehe thikhala, mobile jang sainai dada, kha santhi jaban graothai ha, current ni graothai, current de, current khe thiya thikhabo, solar ni graothai khe thiya nang je. Sgang thaoha, sain nang ma, sain rao ma, ora niphrang solar ha sain nang ma, solar ha sain nang kha se, pher ule ning battery ha wai phai ma, wai mai ma. Battery ha wai mai dada se, charger jang charge khlaiba mai ma, mobile ha. Mobile bo jack phen hamya thikhade, mobile bo hamya thikhade, charger jang charging khlai kha thikhabo, charging bo ja nang niya. Odebani masi oraha mobile jang bo, malai jang sainai ba ha, mobile ha bo bill dongma nangdu, phoisa dongma nangdu. Ode thikha se, gajain gajain khlai dada, subung jang subung sainai hi khusi jaginyaba, graothai hamba hamba sainai ginyaba, mobile ni yaopha ha, mobile jang sainai ba ha, majang sisi khlai dada sainai ba maiba la, khrip dara sothar ban khlai hi se, mobile jang mobile sainai dada, majang sisi khlai hi sainai ba maiba. Bujakha oraha, sain nangya nang, sain de nang ladu mo, solar hamya, solar de ham ladu mo, battery hamya, battery de ham ladu mo, charger hamya, charger de ham ladu mo, mobile hamya, mobile de ham ladu mo, mobile ha bill giri, ode thikhade, mobile jang mobile sainai liba maiya. Oraha khrip jang sain nang ma, solar ha sain nang ma, solar niphrang battery ha wai phai ma, battery niphrang charger ham ma, charger niphrang mobile bo ham ma, mobile bo hamban basao ha, mobile ha bill dong ma, phoisa dong ma, ode thikha se, lombor mili lai hi, sainai kha thikha se, majang sisi khlai hi, nangba nangba khe sainai ma nang khabo, sainai ba maiba, ko de he graothai. Mane, ora jakha je, mobile jang sainai ban graothai ha, oraha pher ule ning muluk khe yaoi ban graothai ha, bo khe ani hisab jang duha masi songthai the khlai hi, masi sainthi lang ma nangjaoba. Bedehe thikhala muluk khe majang sisi khlai hi yaoi ma, muluk majang hi dong ma, thikhala grao grao. Sgang thaoha raja bo hamma nangdu, raja hamban basao ha, hathan hojarao hamma nangdu. Rajarao de ham ladu mo, hathan hojarao hamya. Hathan hojarao de ham ladu mo, mujarirao hamya. Mujarirao de ham ladu mo, kamburarao hamya. Kamburarao de ham ladu mo, nolai nolai ni subung, public subung buthu, subung hamya. Ode thikhade, muluk bo ham phrang phiya, muluk bo majang phrang phiya. Uli, ani baothai, ani graothai khe ang sainthi laba. Graothai la ani bisar la, ani graothai la jaladu thibo, jalaya thibo. Ar uli ning, bon basao ha, thathai ni graothai khe masi sainthi jabo nang, muluk ni graothai han dopha hima. Bede thikhala, bosta masi ha, thathai herdan dong, 50 kg, oraha, thathai bathai bisli bangdu, oraha, thathai masi mamang thikhabo, gasao dong thikhade, thathai bosta bising ha, thathai bangyaba oraha, thathai gasao masi dongban khlaihi jamthar sibo hamya thardu. Thathai saopha thalangladu. Thathai masi gasao mamang, masi mamang dongban khlaihi. Godehe. Odebani masi bosta bisingha thathai hamtharma thikhade, thathai masibo gasao dongba hamya. Odejangse bo thathai bosta bisingni thathai herdan yaba, 50 kg yaba, bo orani thathai bathai hamtharma, majanghi dongma, godehe. Ar ole ning masi jabukha. Ari jang bondo khe rasaobani graothaiha. Ari jang bondo khe majang sisi khlaidada rasaoma thikhala, ari bathai ning thangdao phaidao janang, songdaonang, ba laodaonang, nares judaonang, hidaonang, thikhala, ari bathai bangbo bangbi, bangyaba jagaha, ari bathai masi mamang thikhabo, thangdao phaidao jadu thikhade, nares bangdaodu thikhade, laodaodu thikhade, songdaodu thikhade, laodaoban khlaihi, nares bangdaoban masi mamang thikhabo nares bangdaoban dara jang, bo bondo khe de, majang sisi khlaidada rasaoba, majang sisi khlaihi rasaophunang niya. Nares baokhi jathardu thikhade, bo bondo khe rasaoba bo, majang sisi khlaihi bol nangya dada, majang sisi khlaihi rasaophunang. Odehe graothai de. Arini graothai khe, bo sainsiphaba, mane, bondo khe khub baohi nai, bondo khe rasaobaha, ari bathai ning, masi thikhabo thangdao phaidao janang, laodao songdao janang, nares masi thibo giyandaonang, laodaonang, nares bangdaonang, thikhade, majang sisi khlaihi dubo, bondo khe rasaobaha, majang sisi khlaihi rasaophiya. Odeban dara jang, arin dara de, bondo khe rasaobaha, nares baokhi jama nangdu. Odejangse bondo khe de majang sisi khlaidada rasaophuba. Godehe. Muluk khe yaoaiban graothaiha. Muluk khe sainsiban graothaiha. Mobile khe sainsiban graothaiha. Muluk khe yaoaiban graothaiha. Rajaraoni, gamburaoni, hathan hojaraoni, nolaisarao hamba hamyabani graothaiha, khrip jang gibring dada. Angbo thiba ringya thikhabo, juba ringya thikhabo, ani baothai, ani khasuni grao khe, angbo ili rokhom graothai thihi, ili rokhom graothai juhi, angla khrip nibo khna rilaba, ang duha thiyaba graothai buthu khela, malai la khnayarao sila, jajaodu na jajaoya, ang duha thiyaba graothai buthu khe, malai jajaodu thikhade, yahon na ang khe nini graothai jadu, ode thidada thiphinphai. Ani graothai duha graojuyaba buthu khe, malai khnayarao sibo, ani graothai khe jajaoya thikhade, nini graothai jaya, ode thidada ang khe thiphinphai, ode thidada ani graothai khe guduglao langya dada, ani hamjaoma khasaoma khe yaophalahi, ani graothai khe guduglao sulangyahi, ani graothai khe ili jang ning jamrikha, raijirao juthai.